Koyamanil ay jetwanhb'al kotzoteni b'oj kotz'ib'li yinh b'ab'el jab'xub'al. B'ab'el jab'xub'al ti' ha' hune' xji' yul jatut, yu komi', komam, juxhtaj, janab', konoh, b'oj heb' ya' komam icham yeb' komi' ixnam. Mach hunuj mak ah Xe'q'aq' ti' chu syalaxi ta yab'xub'al chala mato stzote. Yuxin kaw yilal koxanhin jab'xub'al xjal yul jatut, yul kowayanhb'al mato yul kokonhob', yul kuyum, yul hej b'eh, b'oj yaq'b'ilxa ehob'al yet konhob', b'oj hej ehob'al komon yahaw. Yilal kotzala yinh jab'xub'al. Hune' ab'ix ti' OEI b'oj Kuyb'al hej Ab'xub'al Mayab' yet Xe'q'aq' ha' ch'aniltoj yulb'al lahonheb' hab'il b'ay yetwanoj smunlanhelax hej ab'xub'al mach wesoj.